Haluuqqaffi nutaqqat. Ublumi ilitturiniaqqaffi ivitaarnik. Ivitaat piqpagiyatka. Ivitaat piqpagiyatit? Yahuu, quviahukpunga. Ilihimayunga ivitaarnik. Ilihimavit ivitaarnik? Ilvit quanarunarami. Ilihimayunga qanurittuq ivitaalik puhitanga. Ilihimaviit qanurittuq ivitaalik puhitanga? Takunahuaqtara puhitara kihimi takulaittara. Qauyimaviuk qanurittuq ivitaalik puhitanga? Nalaumayutit. Aupayaaqtuq, aupayaaqpiaqhuni. Iikka ivitaalik. Takuviuk qanurittuq iikka ivitaalik? Nalaumangmiyutit. Iikka qirnariktuq. Malrungnik qirnariktumik iiqaqtunga. Aliahukkutit? Yahuu, quviahukpunga aliahukhungalu. Ilihimayatit? Ii, ilihimayara. Niam, huva? Una ivitaaq humungauyuq? Tautuktatit. Ilihimayatit? Ii, ilihimayara. Aupayaangayuq. Ii, aupayaangayuq. Naammagunaqtuq. Uvangali nirilagu uukturlugu. Tammaqtuq. Aallamik ivitaarnik qinirluta. Qanurittuq ivitaalik ulluut avataaniittuq? Aallamik ivitaarnik qinirluta. Una ivitaaq qinirluta. Ilvit quanarunarami. Ilihimayunga qanurittuq ivitaalik. Tahapkua ulluut kiut tautuktialaittatka. Hapkua ulluut ivitaalgit. Aritauyut ulluut. Hapkua ulluut iglu avataaniittut aritauyut. Ayuitpiaqtutit ilihimayauyut. Ivitaat uvani aallamik ivitaarnik qiniqhia. Tautuktutit paun'ngait. Ilihimayutit ivitaalik una paun'ngaq? Ilihimayunga una ivitaaq tunguyuktuuyuq. Hapkua aallangayut malruk ivitaalgiit. Paun'ngaq una tunguyuktuq mamaruanaqtuq, nirinialiqtara. Una hungayaaqtuq paun'ngaq mamaqpiaqtuq. Tunguyuktuq paun'ngaqaqhuni hungayaaqtuq paun'ngatut hunalu tipiqaqhuni. Ii, tipiqattiaqtuq hunalu ivitaqqatuut. Ii, ayuittutit. Ilihimayavut ivitaarnik ublumi ilittuhimayavut. Puhitara aupayaaqtuq. Ivitaalik puhitanga aupayaaqtuq. Iikka qirnariktuq. Ivitaaq tunguyuktuunguyuq. Unalu ahia aupayaangayuq. Umingattauq malruk, tunguyuktuq hungayaaqtuqlu. Aliahungurinaqhiyutit uvanga. Aliahuktunga.